በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። ዘወርኀ ጥር። ሣህሎሙ ወምሕረቶሙ የሀሉ ምስለ ኵልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም። ንግባእኬ ኀበ ጥንተ ነገር በእንተ ኦሪት። በቀዳሚ ገብረ እግዚአብሔር ሰማየ ወምድረ ጎሐ ወምሴተ ብርሃነ ወጽልመተ ወዓዲ መላእክተ ወእሎንተ ዘመደ ገብረ በዕለተ እሑድ። በቀዳሚ ገብረ ዘይቤ ይተረጐም በእንተ ወልድ በከመ ይቤ ኢሳይያስ ነቢይ አነ ቀዳማዊ ወአነ ደኃራዊ። ዮሐንስኒ ዘይቤ ቀዳማዊ ዝውእቱ፣ ጳውሎስኒ ይቤ ቀዳማዊ ክርስቶስ ውእቱ። ወይቤ ካዕበ ዮሐንስ ወንጌላዊ ቀዳማዊ ቃል፣ ወማርቆስ ይቤ ቀዳሚሁ ለወንጌል ወልደ እግዚአብሔር ሕያው። ዝንቱ ስም በእንተ ወልድ። ወካዕበ በእንተ መንፈስ ቅዱስ ትቤ ኦሪት ወመንፈሰ እግዚአብሔር ይጼልል መልዕልተ ማይ። ርኢኬ ከመ ሥላሴ ተግህደ ውስተ ርእሰ ኦሪት። ወካዕበ ይብል ወአዝነመ እግዚአብሔር እምእግዚአብሔር ላዕለ ሰዶም ወገሞራ እሳተ ወተየ። ወዳዊትኒ ይቤ ይቤሎ እግዚእ ለእግዚእየ ንበር በየማንየ። እግዚእየ ይቤ በእንተ ወልድ ወእግዚእ ይቤ በእንተ አብ ወበእንተ መንፈስ ቅዱስ ይቤ እግዚአብሔር በየማንከ። ርኢኬ ከመ ሥላሴ ተግህደ በዝኒ። ወካዕበ በእንተ ወልድ ትቤ ኦሪት ወኵሉ ሕዝብ ይሬኢ ቃለ ወብርሃነ ዘለንጳስ። ርኢኬ ከመ ተግህደ ቃል ዘኦሪት። ይትረአይኑ ቃል፧ አኮኑ በእንተ ወልድ ይቤ፧ ወካዕበ በእንተ ሥላሴ ይነግር ከመ ምክረ ወበሕሊና ፈጠሩ። እመኒ አብ ትቤ ኦሪት ዘውእቱ አብ ፈጠረከ ወገብረከ። ወካዕበ በእንተ ወልድ ይቤሉ ሐዋርያት በሲኖዶሶሙ ወወልድ ሣረረ ኵሎ ዓለመ። ወብዙኃን መጻሕፍት ነገሩ ስምዐ በእንተ ወልድ። ወካዕበ በእንተ መንፈስ ቅዱስ ይቤ ዳዊት በመዝሙር ትፌኑ መንፈሰከ ይትፈጠሩ። ወኢዮብኒ ይቤ መንፈሰ እግዚአብሔር ፈጠረኒ። በዝንቱ ምክር ተቃሐዉ ከመ በአሐዱ ልቡና ወአሐዱ ምክር ፈጠሩ። ወካዕበ በእንተ አብ ይቤ ከመ ወለዶ አብ ለወልዱ ይቤ ዳዊት ወለድኩከ እምከርሥ እምቅድመ ኮከበ ጽባሕ። ኮከብ ይተረጐም በሰይጣን፣ እምቅድመ ይትፈጠር ብሂል እምቅድመ እሉ ብሂል። ወካዕበ ይቤ እግዚአብሔር ይቤለኒ ወልድየ አንተ ወአነ ዮም ወለድኩከ። ሰሎሞንኒ ይቤ በእንተ ወልድ እግዚአብሔር ፈጠረኒ መቅድመ ኵሉ ተግባሩ። አእምር በዝየኒ ከመ ተወልደ እምአብ እምቅድመ ዓለም ወዳግመ በደኃሪ መዋዕል እምእግዝእትነ ቅድስት ድንግል በክልኤ ማርያም። ወበእንተዝ አእምር ከመ አብ ወላዲ ወወልድ ተወላዲ፣ አብ ፈናዊ ወወልድ ተፈናዊ ወመንፈስ ቅዱስኒ ሥሙር በዝ ምክር። አብኒ ኢየትሐጐል በከዊነ አብ እምከዊነ አብ ወወልድኒ እምከዊነ ወልድ ወመንፈስ ቅዱስኒ እምከዊነ መንፈስ ቅዱስ። ሀልዎቶሙኒ እምቅድመ ይትፈጠር ዓለም። አብኒ ኢሀሎ እምቅድመ ወልድ ወመንፈስ ቅዱስ፣ ወልድኒ ኢሀሎ እምቅድመ አብ ወመንፈስ ቅዱስ፣ ወመንፈስ ቅዱስኒ ኢሀሎ እምቅድመ አብ ወወልድ። ንብል ኢየዐቢ አብ በከዊነ አብ ወኢየሐጽጽ ወልድ እምአብ ከዊነ ወልድ ወኢይቴሐት መንፈስ ቅዱስ እምአብ ወወልድ በከዊነ መንፈስ ቅዱስ አላ እኁዛን በጽምረት ሠለስቱ ግጻዌ ወአሐዱ ህላዌ አሐዱ አካል ወአሐዱ መለኮት መልክእ ወአሐዱ ሥምረት። ከመዝ ውእቱ ሀልዎቶሙ። አልቦ መዋዕል ወአልቦ ማኅለቅት ለመዋዕሊሆሙ ወአልቦ ተፍጻሜት ለመንግሥቶሙ አላ አሐዱ ጽምረቶሙ ወአሐዱ ዕሪናሆሙ ወአሐዱ ሥልጣኖሙ እንዘ ሠለስቱ አሐዱ ወእንዘ አሐዱ ሠለስቱ። ከመዝ ይሄልዉ። አልቦ ዘየአምር ምስጢረ መለኮቶሙ በከመ ይቤ ጳውሎስ ወመለኮትሰ ኢነአምር። አልቦ ዘይትቃወሞሙ ወአልቦ ዘይኴንኖሙ። የአምርዎ ለሰብእ እምቅድመ ይፍጥርዎ ወሎሙሰ አልቦ ጥንቁቀ ዘየአምሮሙ። ቀታልያን ወአልቦ ዘይቀትሎሙ። መኑ ውእቱ ዘየአምር ሰብእ ከመ ይቅትልዎ ወከመ ያሕይውዎ። ሰረገላ እሳት አፍራሲሆሙ። ኵሉ እኁዝ ውስተ እደዊሆሙ ስፉሕ ምሕረት ውስተ ህላዌሆሙ። በዝ እንከ ይትአመር ግጻዌ ሥላሴ በብሉይ ወሐዲስ። ወለነኒ ለአግብርቲሆሙ ሕዝበ ክርስቲያን የሀሉ ምስለ ኵልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም።